जय सेवा, जय सेवा, जय जंगु, जय पेरसापेन, जय गोंडवाना। नेंडु गोंडी भाषा वेहवालासे मंता। ते व्याकरण अभ्यासाल किंजरे सुरु कीवालाता, अहने ग्रामेटिकल ड्रिल्स, व्याकरण की अभ्यास बोलके गोंडी में, गोंडी भाषा के व्याकरण अभ्यास शुरू किया है। I started grammatical drills in Gondi language. So, I request, please subscribe my channel. Those who do not subscribe and who are watching first time my channel, जैसे मेरा जंगू भाई चैनल को सभी लोगों सब्सक्राइब करो। कोई नया लोग पहले बार देखे तो अपना जंगू भाई चैनल को सब्सक्राइब करना। जंगू भाई चैनल। तेलुगु, इंग्लिश, हिंदी में, तीनों भाषा में ये ग्रामेटिकल ड्रिल्स पहले हम लोग बताएंगे। I will explain the grammatical drills because it is very important to know. If we know this, we can speak Gondi very easily. ई व्याकरण अभ्यासालु एवैते उन्नायो अवि चेप्ते मीकु तोंदरगा गोंडी माट्लाडडानिकि चाला सुलभंगा अवुतुंदि। कनुक गोंडी ते निम्मे। निम्मे। तेलुगु, इंग्लिश, हिंदी। हिंदी, गोंडी निम्मे, तेलुगु नीवु, in English, निम्मे मीन्स यू। In Hindi, गोंडी निम्मे मीन्स यू। इन इंग्लिश यू, तेलुगुलो नीवु, हिंदी में निम्मे मीन्स तू, तुम। गोंडीलो निम्मे, तेलुगुलो नीवु, नीवु। इन इंग्लिश, निम्मे मीन्स यू। यू मीन्स सिंगुलर। निम्मे, इन हिंदी, तुम, तुम लोग। निम्मे, निम्मे इके वरा। नीवु, नीवु सिंगुलर इदि। अलागे निम्मे means in English you, you come here, you come here, तुम इधर आ जाओ, तुम यहाँ आओ, वैसा बोल सकते हैं। वैसे ही वोर, वोर अंटे अतनु, वोर अंटे अतनु। He, he, हिंदी में वो, बोले तो ये, वो। वोर, गोंडी ते वोर इगे अगा मंतोर, वोर अगा मंतोर। अतनु, तेलुगुलो अतनु, अतनु अंटे अतनु अक्कड उन्नाडु। इन इंग्लिश, वोर मीन्स वो वहाँ है, वो वहाँ है, ऐसा बोल सकते। और इद, इद अंटे आमे, इद अंटे आमे, लेका शी, शी, ये, ये, इद, इद मीन्स तेलुगुलो आमे अंटारु। इन इंग्लिश शी, तेलुगु में ये, ऐसा बोल सकते हैं। ममोट। ममोट। ममोट अंटे तेलुगु मेमु। ममोट means we. ममोट, ममोट अंटे तेलुगुलो मेमु। इन इंग्लिश, ममोट मीन्स, इन गोंडी ममोट, इन इंग्लिश मीन्स वी। हिंदी में हम, हम, मेमु इक्कड उन्नामु, we are here, हम यहाँ है, ऐसा बोल सकते हैं। ममोट इगे मंतोम, ममोटु मत्ताड़ी गूड़ा नाटे मंतोम। मेमु मत्ताड़ी गूड़ालो उन्नामु। We are at Mattadiguda village. हम मत्ताड़ी गूड़ा गांव में है, ऐसा बोल सकते हैं। और मरट, मरट मीन्स मेमु। मरट मीन्स वी। मरट मीन्स हम सब। मरट, मेमु। मरट मीन्स वी। इन हिंदी, हम सब। ममोटु मरट समदिरे, मरट समदिरे मीन्स मेमु अंदरमु, मेमु अंदरमु, तेलुगुलो मेमु अंदरमु अनि चेप्पुकोवच्चु। इन इंग्लिश, वी आर, हम सब, हम सब यहाँ है, मत्ताड़ी गूड़ा में है, ऐसा बोल सकते हैं।